Kwezi watukufu wa kilemengu mnidungao harumwa libangwe la Djaffar Ismail, usiku wa leo tsiono aula uhudja nihundre mwanama Djauhar, ikao windji wa hanyu nihumrambua harumwa ze tsanatsa za kilemengu, he namna kudjibalia harumwa marengo ya kidunia. Sha raha djaka rindjia harumwa mada mtimbi, lazima hu ripvehe mhono wa tanga hosoni mwa ze ahali za almarhum Abdallah Thabiti, Mwenyezi Mungu amtamani. Yapvo mwanama Djauhar, laulia letengwe, ngeridje ripvehe mhono wa tanga, ngeridje rindjie harumwa mada mtimbi, erisababishe makatila. Marhaba. Mwanama journaliste Itlak, ngamshukuriyo le bangwe linu, na uwapveshela marhaba pvo rahima pvanu ritekeleze mhono wa tanga unu. Mdjuwao katsi mpaka niprésenté, ka ngamnidjuwao nyontsi pia. Harumwa Ngazidja, ni mala nkondjia, nyontsi ka ngamnidjuwao. Au tsi mpaka nivumbeleze langu, aka duvumba dzina, aka mkatsudjulwa. Ngamnidjuwao pia, rawe baina heya mahame, mbule pia. Katsi mtsundjuwa pvanu. Sha umuhimu, ushia le bangwe linu marhaba, ne tsanatsa ya Komori, nane Afrika, ne Europa. Upveshela marhaba, na udjiprésenté pvanu, pvondro pvanu, na wasili pvanu. Marhaba. Raha djaka rindjia harumwa makswada loniyo, bal ndo wonesa mswiba mdziro warema yentsi, mswiba mdziro warema ledjera lahe Hambu, mswiba wahala dara ndziro harumwa mdji mtukufu wa Mitsudje. Almarhum Abdallah Thabit, pvo Mngu adjo ridjaaliya ke makati yanu, ngudjihundro harumwa ze arudhi za mbepvoni, ka Mwenyezi Mungu hapvendza. Harumishiha harumwa zidara za kidaula. Bal hakaushilizana no wanadamu ho windji wahawo. Kapvatsi mndru tsoka yontsi yadjohundrana na swifa mbi ya mkaze, yesa hakaushilizana no umma, hakaustehi wadjumwahe, hakaushilizana no wantsini mwahe. Bal haina mndru ikao ngende naye, mndru fikiri wala wazalwa ni mbaba mdzima, mdzadze mdzima, he namna almarhum Abdallah Thabit yakaudjibalia ha ndzia za shibinadamu. Yapvo lazima hubwa Komori rimoneseni mswiba mdziro warema le twaifa. Bali ripvehe mhono wa tanga harumwa ze ahali za Abdallah Thabit, pvo Mngu adjo djaaliya ke makati yanu, ngudjihundro harumwa ze arudhi za mbepvoni. Kwezi watukufu, raha djaka rindjia harumwa mada mtimbi wa Komori, lazima hu nitose watukufu wahe ntsi yahatru. Kwezi mheshimiwa Rais Azali Assoumani Bwana Heri, ho ntsini mwa wo mvuli wa mdzadze Bibi Ambari, mwandzishi jimla wahe sirikali Nour El Fath, kwezi waziri wahe ledima na ulozi na utsungadji zinyama Docteur Daniel Bandar, kwezi mheshimiwa waziri wahe mali mtukufu Abdourazak. Usiku wa leo, ye message mbaba mdzadze, baada riwonesa za wo mswiba, ngariambao na thumma ngarizambao. Mwanama Djauhar, rikana mwananyasi. Mwananyasi uwo, wala wamzade harumwa entsi yahahe, hadja harumwa ze arudhi za Juzul Kamar, harengwa ni Wakomori, wamtrasize apla, hata isababisha makatiri zambao yanu, emwananyasi Akbar, yazalwa hanyi harumwa ze shwa sha Mwali, ngudjihundro harumwa ulemengu utsona risala. Baadhwi za wandru wadja ngwatoze vokali, wonesa yaukana emwanamshe wo yahadisi mahadisi kala ye mwanama Djauhar ulio ndawe, ye ba ze vokali izo Ngizo na mradi makati yanu, hau kasina mradi? Twashinda na nge pvupvu ya bukwezi mwana maiti, baki ukaya tsa uzijuwao. Kazina mradi, hau kasina mradi, yeni yafanya, hau no kangizo maslaha. Ah, huliho ndawe mwanama Djauhari. Akbaru, hapve dunia lingu. Zipvukalizirwa wapvasa, andungura bukala kasina mradi. Yesa wadjuka wazitwa kabliya, zimhubiri Akbaru. Sha la ili hapve dunia lingu. Ye babu mwono kangizo na mradi? Ah, ndo wasafarikiana ne dunia, kasina mradi. Kasina mradi. Yapvo, ndo mwambiyani watukufu wa Komori. Yauka wandru na retsi. Ndo mwambiyani yaukana ye mwananyasi Akbaru, lazima hu reke wandru wahumbesheya dua, Mungu ya mrehemu, ya mlaze wewe. Mwanama Djauhari, uliho ndawe. We mndru udunga we siasa ya mheshimiwa Azali Assoumani Bwana Heri. We mndru wa urehemu ze hazi kaule zifanyishihao. E mwanama Djauhari, ngapvo wandru wambao ukana ye wandru ngamdjo mdori yaziza ukana ye mhuu wahe daula hafanya pare, hafanya pare. Ayi, yewe, wewe Djauhari, wandru wahudjo wadjibu hanamnadje, raili wewe mndru wa siasa, raili wewe mna itegweni. Wandru wa Hamada wahudjo wadjibu hanamnadje? Dhamana wawo mwanama Itlaki, sidjo djibu ukaya, eka ni raisi udjo dja pvanu, hafanye mbapvi ye mhuu wahe daula yafanyao, apvo ye ntsi ngedjo pusa. Sha ngapvo problème, problème ndjo itekeleza pvanu. Kahundru husu akaba no etabu ya hanyu pvanu. Ilo ajali pvanu kado malumbo mlongo ili ya kweli. Pvanu era mhuu wahe daula handza afanye entsi. Handza alekeze entsi. Sha le zingizo la hengi la problème, mwanama Itlaki. Hata fsiro kalani. Apvo mholizo pvanu ndo. Ni kama kili baba wa sauti ya pvanu. Ye mhuu wahe daula, ngari aminiu ukaye entsi idjo handza ike hama Dar es Salaam. Izo ila Magufuli yafanya hula. Emba bila sana ile wa idjo handza kedji hunu. Oka, ngapvo zipare, ngapvo zifaishihao. Sha pvanu mwana maitilaki lo pvanu, e longo tsi zipare, ne zifaishihao. Ngapvo ndzaya. Baba mhambeza kweli ngapvo ndzaya mwana maitilaki. Lapvo ndzaya, maranzi. Lapvo ndzaya zinu, ko tsi de mhuu wahe daula. Tsi dayi, ndo rapvo. Mwana mkada ile tsi dayi. Sha eba futi ni onao, we yamba kufanywa nayi. Na tule zahe. Hata fsiro kalani. Tafsika pvwenye na ngufanywa nayi, nguru de ntsi nayi, nge ajali yahe. Wa ajali yahe, ulu kuli maitilaki. Ani ya mwana Madjawari, nguri sokana message ini. Eka ngapvo waziri, windo nayi. Nguri sokana mhuu wahe daula mbadilisha. Mbadilisha. Parce que mndru kokosi, amhatse, mhatse tashibi. Tashibi, ngo fika alisa ho mwenje unu nyaru. Mwana Madjawari, mkado kangona, rati, wapviri, pvandza djindji pvanu la hakika, mwana Madjawari, reka ula la hindzani, kadja kahura mwenje. Lelo eka mwamukana, ngwapvo ahe urengwa, ndapvo riwonao. Lazima urike ondro shukuri ya mwana Madjawari. Pvale ndja hara ya iyo, mwana maitilaki ile wakaya ngamize, e daula inu, ngapvo wandru ma opposants walo harumwa e daula. Walo tayari wamenye ezi. Sha wana wa Komori. Wandru wa Komori. Sha Komori namnadje? Wana wa Komori, wasoma, wastaarabu, lazima we mwa e daula. Eka mndru hamba nge opposant, we nge opposant. Pitlak. Eba pvwe dewa, kami me opposition, me opposition. Na hata kena kabdi nikurubiye ezi. Zilonga amesho kanga bumani ngasi opposition, porongo wabo. Vraiment harungu wandru tsidjiviwe ero yangu. Aba ngidjo kiridje, mtila ndo bia hamba. Aba ngidjo kiridje ka, leo nga mndru mwe ezi. Sha mndru na djihundra mwe djani mhuu wahe daula. Harumwa budjiliyo. Daula wanafiki waliyo, toko le parce que kutu kutu dja pvanu, yambe ka mwandzo raisi, yarenge hunu, yayende hula. Yarenge hula, yadje hunu. Yapvo ni honde awe mwana Madjawari usokana, wandru walo kinyume ne mhuu wahe daula, watolwa harumwa zazi zo tsi pvandre zao. Apvanu ya te. Watsifanya hazi. Hata pvwedza paro zamba. Kasi gari, pvanu mimi mndru wa serse ojele. Namkozi. Sha mimi tsi ndo kurubiya longo za parti, oni dja mabiro, na mbadjao, na mbadjao. No. Haparo zamba kana tupi hom kati, harumwa budjiliyo, wa budjiliyo. Sisi karidjo ula ze ko haha. Kasi ndo yisi ndo nyele ile ngungu yahe parti. Karidjo, sha haba daraja ba karidjo ula hata. Akaribe kabdiri wala kabdiri ile karidjo ula sha wapvwa ndjiya wanu. Warende makaseti, waritorme zizo mana, mdo, kasupita ndja biro, mbe mwenye nyoka, mi mwenye nyoka, kada mina harumwa ze biro, sha wali weza zila piya, pvatsu djukuru. Kanomana na mndru. Parce que mi ezi. Djari nono kanga na usiu, nono kanga ore mwe ezi. Ema nuhure ni mdjawa. Zadjiri, ani kanga na usiu. Ngamina usiu, hake mhuu wahe daula, ngurendwa kaseti, no wandru walo harumwa ezi. Apvo mpomba nisa kuli mdjawa. Ngamina usiu, hake mhuu wahe daula, ngurendwa kaseti. Napvo hadjo handza ya sinu yende kusoni. Apvo mpombe za kuli beti laki, wako bila. Kile dja wakati le kalima lwali shaji, waulisa ukana, ye mwahe daula, warumisha, warumisha, warumisha daula, ani ngwawambisa wao kinyume. Rana le kalima lo. Nunga mitaela nwa kabla mna mtu, nwa mbia keza koli ngizo. Ngizo, no. Yo, wamuga mwa jitata zao, wendao. Hana mna chote ndio mwana wa Jawahari. Bo, ani, wanu tsiwambia lukana suka lelo, tsitsilie mkombe. Mwana wa Jawahari, ngaridao harumwa makalima matsanu. Ye mwana mkapitali, tuliano, ne mwana msafarini. Shere mna hamba, ne mwana yazalwa kapitali. Ne mwana yazalwa masafarini hatru. Sha wandjia likoli klasi ndzima. Owayili wasomo ngwaona doktora. Sha ngoishiyo, enamna ze barnamaji kauli zendao, makati dahanu, ngoishiyo mndru, hamba ukana, narirenge e mwana mkapitali, rimnike ze dhwamana zinu, riretsi e mwana msafarini, yatsinikiwa, yeba uliho ndawe, udjwandza ndo pvia nikoze dhwamana, bandi, harumwa le suala lilo, lahe mwana mkapitali, ne mwana msafarini. Amhuluko wasiya mdzima, kabla ngoda lole. Abo msongoni kabo wele weba, kabla mwana kapitali. Ngazidja ni ngode yalole, mkado kwa bachora tawu dalola mdjimu. Kaulola mdjimu, uduhulola dahulo na wanu. Kuna hiso kawa na mwanadamu ulolo kuna. Sheni wakati wandzo wale walole kauru hamtsudje, ngodo walole, subuti wameka ngodo walole mdji mtiti, harumwa Ngazidja. Tsadjo fumba mdji pvanu ka mdji mtiti, yo tafsiri tuna maproblème. Sha ngala mdji mtiti kahulola, udjo onde mastehi yaho. Eka bari ngwa waziri harumwa mdji mtiti, udjo omdji lo ngwadjo helewa ka, emwahe daula, hawaza. Mtsudje ngoma yo zimanga. Nga kumidji mihu ya harumwa Ngazidja. Ngoma waziri. Ewa, ngoni sokana, wandru waleleze fonction lelo Mtsudje, mwana madja wala ngoni sokana kwa tufanyisha umdja wendi. Esa tisha wamokana, ye Mtsudje nga ngwa wangabi. Sabu. Ewa, kwa tufanyisha tena mambo za. Yo, yabo uliho ndawe Jawahari, ngoni sokana, ye mwana msafarini. Udjo fayetsi, yafaye le twaifa, wonde yabidi yalikoze dhwamana, wandru watsotso kati wadzima ukana, lazima hudi mwana mkapitali. Mwozo mfano wa basa. Namkwezi. Mwana wa mdji mtiti. Namkwezi. Kasesi mba kabana mwana hangu, ngaza ya ndo posto. Unelewa? Sha ngudjo elewa ukaya, we hangu ho mdjini hezi, na ni mdenge. Sha wala walo ho mdjini wao, waninde tabu wandzo wele, ngapvo mdjini wa fai wanu, ngapvo sufai. Ngapvo wali hunu mdjini wafai wanu, hama dedeshe wahatru. Hamniko mfano. Dedeshe wahatru. Ungari aminiu, eka habule nafasi, ngudjo shinda yangalie, omdja Mtsudje, yangalie ntsi ya Komori, yangalie le daho, ondo kweli. Parce que ondo. Ewa numba, tsori hizo wangu, mwana madja wa. Ai, le daula, ni kutukirwa elewa, na wale le daula, karama le daula, wotsinde raisi wa le daula. Parce que karama le daula, yende sirikali. Wane daula, yo de ko, yo de sirikali. Parce que wandru wa harumwa sirikali, wadjandza mikoto fanyao. Na wala hadjandza fanya. Yabo, uliho ndawe ngoni sokana, ngapvo bambi za wana wa Mitsudje au, wana hele djera la Hambu, lelo walona zidara za kidaula, mwana madja Jawahari uliho ndawe ngoni sokana, kwa tuba idisa le twaifa, ani udjo tsake mwahe daula, ya wasundu sarwa zo dhwamana walonizo, uliho, ndize namna ze habari zendao kadjana nayo. Kunga djadjana hawe. Wandru wao ngwadjala. Wandru wao tu hele, wandru wao ngwadjala ma président, na bo président to handza. E Hambu ihe dju. He wandru wao de tsikame. Wamedje tsikame, wamimba lazina hadwa. Haswa. Haswa. Yo hata funtwa hilo hamba mufti jumuria. Hamba ronga me madamji. Hamba nguna ndjaliye. Wo mdru wa Mtsudje, wo de mbepvoni. Shamba wa mahsusun, wa tsudjini. Apvo hata, yo djibu waka Hambu, ya Hambu nge ya daraja hatru. Parce que c'est le nezi. Nge idja hunu, wakati djo dahula. Sha tsinda hunu, tsinda hula, ya buka tsinda hula. Yabo, wandzani kawe sale tengo ngilo djindji, ngashukurao, bali hanyu ntsi pia, ngadjoka no mpango ikao ni atse makati danu, damine mwanama Jawahar, ikao mtrangazadji mashuhuri, wa ele shama la ADM, wo ile akaweza, le djimbo lonesa ukaya mshinda mndru ne ntsu yashindwao, bali shiyengo uhoza. Bali ye tarehi yo maalum, sha yo ngamdjo dja sukurwa djina. Yabo, nariredjeyi yabo mwanama Jawahar. Nde mwana msafarini, ya Rabbi. Allah. Ye mwana msafarini, lelo kawadja harumwa examen, ngwadjihundra harumwa examen. Mwana mkapitali ahundru, mwana msafarini ahundru. Sha mwana msafarini mtsongo roho dingoni, be msafarini. Ye wewe ka ukana dhwamana. Isa basa mwana Madjawari, wandji ya ustaarabu ngarishukuriyawo, lazima hu e majumba ya kidaula, wandru wangaliya mijarada yaho wana wahe Komori, wandru waramushiyana, eba ndo pviri mnikao ze dhwamana zahe daula. Tafauti ne mahala pvira. Sha ngapvo lafumbu la kiwandzani. La ukana, wende mwandzani wangu nawe hala mdji wa kikapitali. Yeba wewe Djawari, isa zila kikarakara kazidjana, ngazina na ukuba. Ye wewe ka ukana dhwamana hama nda izo. Ye udjo nike mwana mdjini, hau udjo nike mwana msafarini, hau failisha le twaifa. Mwana Madjawari. Mwana Maitilaki ngamhombe uno mubili pvanu, utimizo mpango waka wakati usa wamba uhisa. Pvanu hauredjeze mhuu wahe daula, we hantsi wani parti. Pvamwedja kapvo twani mareya wa Komoro. Sha ngena daho lahahe la mhantsi. Namba wade parti ya. Eka mimi Djawari tsize mwana mhatru safarisha kakata karme parti yangu. Natsumuna bele dossier ya djambi bari ya mwana Mkomori. Ngaruma dungo ngandzwa ngo hazi. No. Kandjaelewa Djawari. No. Djawari mndru mdziro kandjaelewa. We mndru wa nkodo. Eba pvanu mwahe daula zonesa ukana. Ria mvoti, ria tsumvoti. Lazima huo tsi pia. Ngo harumwa jukumu yahahe. Yapvo, lazima wahe na mwana Mkomori, yakaye harumwa uvirilizi wahe mhuu wahe daula. Mwana Madjawari. Ikaye, ayi, ngambeni wandru elewe leo. Lazima hu e mwana Mkomori yakaye harumwa ye jukumu yahe mhuu wahe daula. Sha pvasa, ye zidara nuwangaliwawo wa namna za maarifa. She mwana msafarini ngene diplôme ila kugioni mwana mkapitali. Ibaki harumwa e namna uswarifu. Tsi uzisandru. Uliho ndawe. Uliho ndawe. E mwana mkapitali. We utsongona ukana we mwana mkapitali. Sha utsilazi kane mwana msafarini. Ngudjo faile twaifa. Haustehe mipaka yahe daula. Ye uliho ndawe. Ye kale lo kane signature iyo. Ye mba wadjo mremwa motsi. Ya tapale. De mwana msafarini ngudjo faile twaifa. Hau de mwana mkapitali, wadjo mlika be mwana mkapitali. Wala si ujibu ndo, wala si ujibu shikazidja. Sha tso ukaya, tsi ujibu na nkolo. Ah, si ujibu kaya, haina mndru ende ya lole, ya puha mdji mhuu ende ya lole, nende ya lole mdji mtiti, ba ihundra sheo. Apvo c'est-à-dire, apvo sikwambi ere. Apvo leo kaya mi na ezi, tsidjo nika waziri ya puha mdji mtiti. Parce que ngudjo shinda elewo kaba ne waziri nanikiwa hunu. Mnuko ta paro djo mdjini hunu. Lodo hada na zala niko waziri hunu. Apvo maudu ngudjo nikana sasaya. Apvo waziri ola yanikiwa, ngudjo shinda kwa mdji wahe. Ba mnuko za wana wala wadju système ya mihono kalodo hada mhuu wa daula. Raka hundra waziri hama nda hunu. Wala si wale zanu kayo, yo mimi tito mike mtie baro mdji mtiti. Parce que mdjo djuwa ze marendo. Apvo tsi ukazi. She midji mihuu ngiyo na problème parce que midji mihuu ina nomewa, ngutsu djangele na kusi yahe. Katsongala mndru. Ndenga. Mndru tsu hele mwa mtafari. Ah, hamwe mwewe. Djawari ka ula usiu. Amina. Ihamando, mwana kwa mdji mhuu, yafanya izo yakandza, yatsufaiwa, mwana. Ngo wadjuo, kuna tamba piya shima. Ah, ni tsina matamba mngu, ndjoka twa dhukuru. Ngo wadhukuru ndro, ngo wadjuo ndro, kamhuwa, wanyima tuna zinyima maloni. Mwana Madjawari. Udjo tama mndru wa piya shima. Mimi ngamwambie normal. We mwanama Djauhari, ulisa ukana o wana wapvwa harumwa ze kapitali koli kwa dhwamana wa uboroko. Kantsi elewana hii. Mwanama Djauhari, wa uboroko, haurenda izo wandza. Shauri sokali, e mwana apvwa, hama safarini hatru. Lamlaka, yo stay esti. Eba nungu ele wadjo kaba sa mkomfaro, udjo helewa. Aba itraka mwishironda mina we mumtuje. Mi mumtuje nga shilala wazima. Sheka hundru, emanda subitu wadja pvanu. Dabulele ba kamera yanu, ndjo nungu pvanu, mwishironda pizi waona mami. Shenge hundru directeur. Hau hundru secrétaire. Hau hundru ba mnuko tija hopiro hao, ngamdjo zilwa. Na basi ndo za kasi kwa msilinda mina we, ika uhadisi. Ridwa za kasi kwa mjo mwa wala gari, harumwa kafe kama fundu. Udwa za kanga mida mina we hunu mdjina mwezi majilisi. Shamba. Dongaliwa, dongaliwa, ba mwangaliwa. Ba, sheka ngo usa huno mewa, wo kunji. Wo kunji, yele wamba biyo gana bula nao. Wo kunji, amfuno kwa mfano msiba djana na uona. Wallah, tallah, amda juba baba le pajila, kuilasa. Abamu ya mwile joto ba. Nda pari zona hunu mdjini. Mwa DG ola mbaremi. Wakana shukeso ya mwana. Bahisi kala mna procureur Abdul Halim, mba mfano honi sauda utimisi. Bahi DG, tu wakama zunde na temwe mhuwa kuna hona Abdul Halim. Hanibahiza male gari lahe lelo magudu. Yo kedja hahunu. Yo kedja hahunu wa mhabiyo. Mtsutsha wa kedja he. Hanibahiza gari ni hahe la DG wa directeur Comores Telecom. Wallahi hanibahiza hende hansisi bala, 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 kabo mandarsuwa, hende hansisi bala, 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 halina. Abuzu kazi, yo kedja hahunu, yo kedja hahunu. Ye yahu, kedja yahu. Antsudjuwa. Awe kedja heya. Antsudjuwa. Kadja djona. Alo, kaya, ngala hamba, wangaliwa. Kadja ona kaya, we DG ya nome wa juzi, bweja halawe, sha hanibahizo gari ntahi ho dingoni. Wallahi nabi rasuli, damina procureur Abdul Halim. Ngapvo kale kwa meza Abdul Halim. Parce que hamda si dingoni, sika dana, sika, sidunga damina kana rangele gari malali asi. Sipashiya ho dingoni. Ado son. Ba Abdul Halim pashi dingoni. So kadja yahu. Yapvo, mwanama Djauhari, ula wakati la karakaziziana, wende na ukuba, ewa, bani wanyurika uka ulidunga, mwelewa, e mada kawa. E mada rakanyo bani, baada ripveha mwono watanga, usifungwa ze arhami za almarhum Abdallah Thabit, Mungu adjomrehemu, rinjia harumwa e mada mtimbi, yahe mwana mkapitali, ni mwana msafarini. Wasoma ha wadzima, bali ngapvo lafu ndo ukaya, we mwana pvo mdjini, we mwana msafarini. Ika nge mwana msafarini. Ngudjo stehi ye mipaka yahe daula. Ngudjo fayi le twaifa, lazima hu, yanikiwa, yesi ye twiri, hahubiri le twaifa, tsi mpaka ike nde mwana apvuha ho kapitali. Mwishe mwanama Djauhari, uzonesa ukana ye mwana yapvuha harumwa mdjini kani kwa dhwamana, utsongo boroko. Yapvo, iyo nde mada mtimbi, rakanyo bani, mwanama Amir Mali, tosa na salam, yapvo tsika utsari mwambiye lukana, ngamdjo rudi ndedje. Isa djana tsimonisa lukana, e mwana mumwali yafarikiana ne dunia. Mwananyasi Akbar. Kadjazimiha, kana uzimiha. Lazima hu, ye mvulana yakawadisi ne mzade ola, hata isababisha Akbar yapve dunia dingo, nge zori djibi akarisha kango mihononi wahe daula. Isa ola hatsanga harumwa mfo wa mwananyasi Akbar. Hata mpaka da yapvo wananyasi mlio ula Farantsa. Windji wa hanyu, karina ushinda rimtarumuni. Karina ushinda rimtarumuni, sha nyi wana wahe Komori. Mndru nadjuwe ye fiya lawo. Hewe! Mndru nadjuwe ye fiya lawo. Mndru atsutsona amba linu, linu pandje, lo udjiva. Na pvala, urenge hindru shidjo kaudja, shi utowe nyumba za ulemenguni. Ba nyi wana hatru, wananyasho hatru, wananyasho hatru mlio Ulaya, mode rongoza, mbubuvo! Hewe! Mndru atsutsona amba linu pandje. Wadzadze hatru, wadjomba hatru, na muhadisi no wana. Na muwaredjeze ze akili. O wana, mndru atsuswenda patsana na mndru ndziani, we Congolais, we Chinois, we Français, bahi, hata mwiso, wishe Congolais, hangamize mwana. Hawishia, harenge mndru mshe wahe, hambitili dirishani hamwahafu, wamsuba mdziro, wana wa Komori, Allah. Ngamwendao na uzungu windji. Mode rongozo kushia, itsa feraho. Kamdra tsi zanu ka feraho, nyi wananyasho hatru, mlio Ulaya. Wandru washe hatru, wananyasho hatru. Mndru yadora mwishiwa ne mba hindru ya lawo. Ba izo ndrabo mndru utsodjo djokana, pvanu tsira mwishiwa ndisho lawo. Mndru yaretso uzungu windji, neze ntoku, neze vwala. Ba ngaritambi hawo. Utsoshambwe mwana mshe wa mndru. Hasekula ne mndru mme dirishani, haulwa hafu, hau haremwa mzinga. Na mwangaliye. Zahunda Akbar. Zahunda Akbar. Lazima ngapvo zatsuka uneha. She mndru mshe amba, a, a. Mpaka hamtowa Akbar nyumba za ulemenguni. Ngena mangala hadisa mandayi. Hata mpaka leo hama mwanama Djauhari, tosa na salam, ho djulani.